ܚܠܩܬܐ ܕ15، ܦܣܘܩܐ ܚܝܬ، ܡܠܘܬܘܬܐ، الإضافة، genitive. ܡܠܘܬܘܬܐ ܝܠܗ ܚܝܢܘܬܐ ܝܢ ܐܣܘܪܐ ܕܟܐ ܗܘܐ ܒܝܢ ܬܪܝ ܫܡܢ̈ܐ، ܝܢ ܒܝܢ ܚܕ ܫܡܐ ܘܚܕ ܫܘܡܗܐ، ܘܐܗܐ ܟܐ ܦܝܫܐ ܥܒܝܕܬܐ ܒܬܪܝ ܐܘܪ̈ܚܬܐ، ܝܢ ܟܐ ܗܘܝܐ ܒܬܪܝ ܐܣܟܝܡ̈ܐ. ܩܕܡܝܬܐ ܒܡܥܒܪܬܐ ܕܐܣܪܐ ܕܠܬ ܥܠ ܚܒܪܐ ܕܬܪܝ. ܐܝܟ ܡܠܟܐ ܕܡܠܟ̈ܐ، ܡܪܐ ܕܒܝܬܐ، ܬܪܥܐ ܕܩܝܣܐ، ܟܬܒܐ ܕܠܫܢܐ، ܝܡܐ ܕܒܪܬܐ، ܣܘܕܪܐ ܕܟܠܘ. ܡܠܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܝܢ ܚܒܪܐ ܩܕܡܝܐ ܟܐ ܦܐܫ ܩܪܝܐ ܡܠܘܬ، ܘܗܘ ܕܬܪܝ ܠܐ ܡܠܘܬ، ܠܐ ܡܠܘܬ. ܐܕܝܐ ܓܗܐ ܟܐ ܡܬܒܚ ܠܗ ܒܫܡܐ ܦܪܨܘܦܝܐ ܕܒܝܫܐ ܗܐ ܥܠ ܚܪܬܐ ܕܡܠܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܝܢ ܡܠܘܬ، ܡܢ ܓܒܐ ܕܐܠܦ، ܘܟܐ ܫܚܠܦܚ ܙܩܦܐ ܕܐܬܘܬܐ ܕܡܢ ܩܕܡ ܡܢܗ ܠܙܠܡܐ ܝܪܝܟܐ. ܘܐܗܐ ܩܐ ܢܝܫܐ ܕܫܘܪܪܐ، ܚܙܝ ܦܣܘܩܐ ܕܠܬ، ܚܙܐ ܠܢ ܓܘ ܦܣܘܩܐ ܕܠܬ. ܐܝܟ ܡܠܟܐ ܕܡܠܟ̈ܐ، ܡܪܐ ܕܒܝܬܐ، ܬܪܥܐ ܕܩܝܣܐ، ܟܬܒܐ ܕܠܫܢܐ، ܝܡܐ ܕܒܪܬܐ، ܣܘܕܪܐ ܕܟܠܘ. ܐܘܪܚܐ ܕܬܪܝ ܝܢ ܐܣܟܝܡܐ ܕܬܪܝ ܟܐ ܗܘܐ ܒܓܕܡܬܐ ܕܫܡܐ ܩܕܡܝܐ ܘܠܐ ܡܦܠܚܬܐ ܕܐܣܪܐ ܕܠܬ. ܐܝܟ ܡܠܟ ܡܠܟ̈ܐ، ܡܪ ܒܝܬܐ، ܬܪܥ ܩܝܣܐ، ܟܬܒ ܠܫܢܐ، ܝܡ ܒܪܬܐ، ܣܘܕܪ ܟܠܘ. ܐܗܐ ܐܣܟܝܡܐ ܟܐ ܡܦܠܚܚ ܠܗ ܒܦܪܝܫܘܬܐ ܩܐ ܫܡܢ̈ܐ ܡܪ̈ܟܒܐ. ܐܝܡܢ ܕܒܥܚ ܡܪܟܒܚ ܠܗ ܬܪܝ ܫܡܢ̈ܐ ܡܥܘܕܠܐ ܘܛܪܨܚ ܝܢ ܚܫܠܚ ܚܕ ܫܡܐ. ܐܝܟ ܕܚܙܐ ܠܢ ܠܥܠ، ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܣܦܪ ܝܘܡܐ. ܣܦܪ ܝܘܡܐ، أصل ܕܝܗ ܝܠܗ ܣܦܪܐ ܕܝܘܡܐ. ܐܝܢܐ ܩܕ ܗܘܐ ܚܕ ܫܡܐ، ܫܡܐ ܕܚܕ ܡܢܕܝ ܝܠܗ، ܘܡܢ ܬܪܝ ܫܡܢ̈ܐ، ܡܢ ܬܪܝ ܚܒܪ̈ܢܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܚܒܝܫܐ، ܦܒܘܬ ܕܐܗܐ ܟܐ ܥܒܕܚ، ܟܐ ܓܕܡܚ ܠܗ ܗܘ ܩܕܡܝܐ ܘܚܪܬܐ ܘܫܝܚ ܠܗ ܠܚܕܕܐ ܐܝܟ ܕܐܢܐ ܐܡܪܝ ܟܐ ܫܝܚ ܠܗ، ܐܝܬܢ ܚܕܟܡܐ ܟܐ ܡܬܝ ܚܕ ܣܪܛܐ ܙܥܘܪܐ ܒܝܢܬܗ ܘܚܕܟܡܐ ܠܐ، ܗܪ ܟܬܒܝ ܠܗ ܡܐܟ ܬܪܝ ܫܡܢ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܚܙܐ ܠܢ ܓܘ ܦܣܘܩܐ ܒܥܕܢܘܗ، ܣܦܪ ܝܘܡܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܣܦܪܐ ܕܝܘܡܐ. ܒܝܬ ܟܪ̈ܝܗܐ. ܣܦܪ ܝܘܡܐ، ܝܥܢܝ ܡܥܢܝܘ journal، ܝܥܢܝ ܡܥܢܝܘ جريدة. ܒܝܬ ܟܪ̈ܝܗܐ، ܡܢ ܓܒܐ ܕܒܝܬܐ ܕܟܪ̈ܝܗܐ، ܝܢ ܒܝܬܐ ܕܟܪ̈ܝܗܐ، ܒܝܬ ܟܪ̈ܝܗܐ. ܒܪ ܙܘܓܐ ܘܫܪܟܐ. ܠܐܘܪܚܐ ܕܓܕܡܬܐ ܕܫܡܢ̈ܐ ܚܙܝ ܦܣܘܩܐ ܘܘ. ܦܣܘܩܐ ܛܝܬ، ܥܛܘܦܝܐ، عطف، cumulative. ܥܛܘܦܝܐ ܝܠܗ ܟܦܫܬܐ ܝܢ ܓܡܥܬܐ ܕܬܪܝ ܚܒܪ̈ܐ ܠܚܕܕܐ. ܘܐܗܐ ܟܐ ܗܘܝܐ ܒܝܕ ܡܦܠܚܬܐ ܕܐܣܪܐ ܘܘ، ܝܢ ܐܣܪܐ ܐܘܦ، ܡܢ ܒܬܪ ܚܒܪܐ ܩܕܡܝܐ. ܐܝܟ، ܐܫܘܪ ܘܣܪܓܘܢ ܡܠܟ̈ܐ ܕܐܬܘܪ ܝܗܘܘ. ܝܢ ܐܫܘܪ ܐܘܦ ܣܪܓܘܢ ܡܠܟ̈ܐ ܕܐܬܘܪ ܝܗܘܘ. ܚܒܪܐ ܩܕܡܝܐ ܐܫܘܪ ܟܐ ܦܐܫ ܩܪܝܐ ܥܛܝܦܐ، ܘܗܘ ܕܬܪܝ ܣܪܓܘܢ ܕܝܠܗ ܠܐܟܐ، ܟܐ ܦܐܫ ܩܪܝܐ ܥܛܘܦܐ. ܩܢܘܢ̈ܐ ܕܥܛܦܐ، قواعد العطف، the rules of cumulative. ܐܝܬܢ ܚܕܟܡܐ ܩܢܘܢ̈ܐ، ܝܢ ܚܕܟܡܐ rules، ܚܕܟܡܐ ܛܘܡܒ̈ܐ، ܒܝܗܝ ܡܨܚ ܩܕ ܥܒܕܚ ܠܗ ܐܗܐ ܥܛܦܐ. ܠܐ ܗܘܝܐ ܟܠ ܕܐܟ ܗܘܝܐ. ܐܝܢܐ ܐܝܬܢ ܚܕܟܡܐ ܩܢܘܢ̈ܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܡܢܕܝ. ܩܢܘܢܐ ܩܕܡܝܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܥܛܦܐ ܡܨܝܐ ܕܗܘܐ ܒܝܢ ܬܪܝ ܫܡܢ̈ܐ، ܐܝܟ ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ، ܝܢ ܙܐ ܗܘܐ ܒܝܢ ܚܕ ܚܠܦܫܡܐ ܘܚܕ ܫܡܐ. ܐܝܟ ܗܘ، ܐܘ ܚܠܦܫܡܐ ܝܠܗ، ܘܐܫܘܪ. ܝܢ ܒܝܢ ܬܪܝ ܣܘܥܪ̈ܢܐ، أفعال، verbs. ܐܝܟ ܩܪܐ ܠܗ ܘܟܬܒ ܠܗ. ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܐܫܘܪ ܩܪܐ ܠܗ ܘܟܬܒ ܠܗ. ܐܫܘܪ، ܗܘ ܘܣܪܓܘܢ ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܡܢ ܡܕܪܣܐ ܡܥܘܕܠܐ ܩܐ ܛܘܦܣܐ. ܐܘܟܝ. ܒܝܬ، ܫܡܢ̈ܐ ܥܛܝܦ̈ܐ ܓܪܓ ܗܘܝ ܡܢ ܚܕ ܐܕܫܐ، ܡܢ ܚܕ ܦܨܠܐ ܕܡܢܕܝ. ܣܒܒ ܠܐ ܡܨܚ ܥܛܦܚ ܬܪܝ ܫܡܢ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܒܐܕܫܐ، ܒنوع ܕܝܗܝ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܠܐ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܠܘܩܐ ܫܬܐ ܠܗ ܡܝ̈ܐ ܘܟܬܒܐ. ܠܐ ܗܘܝܐ ܡܝ̈ܐ ܘܟܬܒܐ ܓܒܚ ܠܗ ܓܘ ܫܬܝܬܐ. ܣܒܒ ܟܬܒܐ ܠܐ ܐܬܐ ܠܫܬܝܐ. ܐܢ ܥܛܝܦܐ، ܩܢܘܢܐ ܓܡܠ، ܐܢ ܥܛܝܦܐ ܘܥܛܘܦܐ ܫܡܢ̈ܐ ܝܢܐ، ܫܡܐ ܝܢܐ ܝܥܢܝ، ܘܥܒܪ ܥܠ ܥܛܝܦܐ ܚܕ ܩܕܝܡܘܬ ܣܝܡܐ، ܚܕ حرف جر، ܚܕ preposition، ܟܐ ܗܘܝܐ، ܝܥܢܝ ܡܨܝܐ، ممكن ܝܠܗ ܕܥܒܪ ܐܘܦ ܥܠ ܥܛܘܦܐ ܝܢ ܠܐ ܥܒܪ، ܝܢ ܠܐ. ܐܝܟ، ܕܪܐ ܠܝ ܫܠܡܐ ܥܠ ܐܫܘܪ ܘܥܠ ܣܪܓܘܢ. ܡܨܚ ܥܠ ܐܫܘܪ ܘܥܠ ܣܪܓܘܢ، ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܙܐ، ܕܪܐ ܠܝ ܫܠܡܐ ܥܠ ܐܫܘܪ ܘܣܪܓܘܢ. ܕܠܐ ܡܦܠܚܬܐ ܕܡܢܕܪܫ، ܐܘܐ preposition ܓܗ ܡܢܕܪܫ ܩܐ ܥܛܘܦܐ. ܐܚܟܝ ܩܐ ܥܛܝܦܐ. ܥܠ ܐܫܘܪ ܘܣܪܓܘܢ. ܐܝܢܐ، ܐܢ ܥܛܝܦܐ ܠܐ ܝܠܗ ܫܡܐ، ܚܠܦ ܫܡܐ ܝܠܗ، ܘܥܒܪ ܥܠܗ ܩܕܝܡܘܬ ܣܝܡܐ، ܝܢ preposition، ܠܐ ܗܝܓܗ ܓܪܓ ܡܘܪܚ ܠܗ ܘܡܬܚ ܠܗ ܐܘܦ ܥܠ ܥܛܘܦܐ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܠܐ ܗܘܝܐ ܐܡܪܚ ܚܙܐ ܠܝ ܐܫܘܪ ܘܣܪܓܘܢ ܘܕܪܐ ܠܝ ܫܠܡܐ ܥܠܗ، ܝܥܢܝ ܥܠ ܐܫܘܪ ܐܝܐ ܗܐ ܝܠܗ ܚܠܦ ܫܡܐ، ܒܪܡܙܐ ܝܠܗ ܠܐܫܘܪ ܘܣܪܓܘܢ. ܠܐ ܗܘܝܐ ܐܡܪܢ ܕܪܐ ܠܝ ܫܠܡܐ ܥܠܗ ܘܣܪܓܘܢ. ܐܠܐ ܓܪܓ ܐܡܪܚ ܕܪܐ ܠܝ ܫܠܡܐ ܥܠܗ ܘܥܠ ܣܪܓܘܢ، ܝܥܢܝ ܡܦܠܚܚ ܠܗ ܐܘܦ ܐܗܐ preposition، ܐܘܦ ܥܡ ܥܛܘܦܐ. ܠܐ ܗܘܝܐ ܠܐ ܡܦܠܚܚ ܠܗ. ܐܢ ܐܢܐ ܬܪܘܝ ܫܡܢ̈ܐ. ܐܢ ܡܚܠܝܬܐ، ܐܢ ܥܛܘܦܐ، ܐܢ ܥܛܝܦܐ ܝܠܗ ܚܠܦ ܫܡܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܫܡܐ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܗܘܝ ܫܡܢ̈ܐ ܬܪܘܝ، ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܡܦܠܚܚ ܠܗ ܐܗܐ preposition، ܝܢ ܠܐ ܡܦܠܚܚ ܠܗ ܥܡ ܕܗܘ ܕܬܪܝ ܝܥܢܝ ܥܠ ܥܛܘܦܐ. ܩܢܘܢܐ ܕܠܬ، ܐܢ ܥܛܝܦܐ ܘܥܛܘܦܐ ܬܪܘܝ ܫܡܢ̈ܐ ܝܢܐ، ܘܥܒܪ ܐܣܪܐ ܕܣܪܒܐ ܠܐ، ܣܪܒܐ ܠܐ، ܥܠ ܥܛܝܦܐ، ܥܠ ܕܗܘ ܩܕܡܝܐ، ܓܪܓ ܥܒܪ ܐܘܦ ܥܠ ܕܬܪܝ، ܥܠ ܥܛܘܦܐ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܠܐ ܗܘܝܐ ܐܡܪܚ ܠܐ ܐܫܘܪ ܘܣܪܓܘܢ ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܐܕܝܘܡ ܠܡܕܪܫܬܐ. ܐܠܐ ܓܪܓ ܐܡܪܚ ܠܐ ܐܫܘܪ ܘܠܐ ܣܪܓܘܢ. ܡܦܠܚܚ ܠܗ ܐܘܦ ܐܗܐ ܐܣܪܐ ܕܣܪܒܐ ܠܐ ܡܢ ܩܕܡ ܥܛܘܦܐ. ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܐܕܝܘܡ ܠܡܕܪܫܬܐ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܥܛܝܦܐ ܘܥܛܘܦܐ ܣܘܥܪ̈ܢܐ ܝܢܐ، ܠܐ ܝܢܐ ܫܡܢ̈ܐ، ܣܘܥܪ̈ܢܐ ܝܢܐ، verbs ܝܢܐ، أفعال ܝܢܐ، ܟܐ ܗܘܝܐ ܡܬܒܚ ܠܗ ܠܐܣܪܐ ܕܣܪܒܐ ܐܘܦ ܩܡ ܥܛܘܦܐ ܝܢ ܠܐ ܡܬܒܚ ܠܗ. ܐܝܟ ܐܫܘܪ ܬܡܠ ܠܐ ܐܟܠ ܠܗ ܘܠܐ ܫܬܝ ܠܗ، ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܐܘܦ ܙܐ ܐܫܘܪ ܬܡܠ ܠܐ ܐܟܠ ܠܗ ܘܫܬܝ ܠܗ. ܠܐ ܐܟܠ ܠܗ ܘܫܬܝ ܠܗ. ܕܠܐ ܡܦܠܚܬܐ ܕܐܘܐ ܠܐ ܩܐ ܕܬܪܝ ܩܐ ܥܛܘܦܐ ܩܠ. ܗܐ، ܩܢܘܢܐ ܗܐ. ܓܘ ܦܬܓܡܐ، ܓܘ جملة، ܓܘ sentence، ܣܘܥܪܢܐ، فعل، verb، ܟܐ ܛܒܐ ܒܡܢܝܢܐ ܘܒܓܢܣܐ ܠܥܛܝܦܐ. ܝܥܢܝ ܗܘ ܚܒܪܐ ܩܕܡܝܐ ܕܝܠܗ ܥܛܝܦܐ، ܘܠܐ ܠܥܛܘܦܐ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܐܬܐ ܠܗ ܡܠܟܐ ܘܒܪܬܗ، ܐܬܐ ܠܗ ܡܠܟܐ. ܡܠܟܐ ܝܠܗ ܥܛܝܦܐ ܘܩܕܡܝܐ ܝܠܗ، ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܚܕܢܝܐ ܝܠܗ ܘܕܟܪܢܝܐ ܝܠܗ. ܦܒܘܬ ܕܐܗܐ، ܐܘܐ ܡܠܬܐ، ܡܚܠܝܬܐ ܣܘܥܪܢܐ ܝܢ verb، ܓܪܓ ܗܘܐ ܐܬܐ ܠܗ، ܠܐ ܗܘܝܐ ܐܬܐ ܠܗ. ܠܐ ܗܘܝܐ ܐܙܠ ܠܒܪܬܗ. Okay؟ ܘܚܪܬܐ، ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܐܬܐ ܠܗ ܝܡܐ ܘܒܒܐ ܕܐܫܘܪ. ܐܬܐ ܠܗ، ܐܬܐ ܠܗ. ܠܐ ܗܘܝܐ ܐܡܪܚ ܐܬܐ ܠܗ ܝܡܐ ܘܒܒܐ ܕܐܫܘܪ. ܐܬܐ ܠܗ، ܣܒܒ ܓܪܓ ܛܒܐ ܠܕܐ ܥܛܝܦܐ، ܠܐ ܠܥܛܘܦܐ. ܐܘܦ ܙܐ ܟܐ ܡܨܝܐ ܛܒܐ ܠܬܪܘܝ. ܠܬܪܘܝ ܡܨܚ ܥܒܕܚ ܠܗ ܥܕܢܐ ܗܠܒܬ، ܓܪܓ ܗܘܐ ܗܘ ܣܘܥܪܢܐ ܓܘ ܐܣܟܝܡܐ ܕܣܓܝܐܢܝܐ، جمع، plural. ܣܒܒ ܬܪܘܝ ܩܐ ܬܪܘܝ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ. ܐܝܟ، ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܡܠܟܐ ܘܒܪܬܗ. ܐܬܐ ܠܗܘܢ، okay، ܡܠܟܐ ܘܒܪܬܗ. ܡܨܚ ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܡܠܟܐ ܘܒܪܬܗ، ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܐܬܐ ܠܗ ܒܪܬܐ ܘܡܠܟܐ. ܗܪ ܐܬܐ ܠܗܘܢ، ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܩܐ ܬܪܘܝ. ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܝܡܐ ܘܒܒܐ ܕܐܫܘܪ. ܝܢ ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܒܒܐ ܘܝܡܐ ܕܐܫܘܪ، okay ܝܠܗ. ܐܝܢܐ ܣܟ ܟܘ ܓܗܐ أبداً ܠܐ ܗܘܝܐ ܛܒܐ ܣܘܥܪܢܐ ܠܥܛܘܦܐ ܐܚܟܝ ܝܢ ܠܕܗܘ ܕܬܪܝ. ܝܥܢܝ ܠܐ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܐܬܐ ܠܗ ܝܡܐ ܘܒܒܐ ܕܐܫܘܪ، ܝܥܢܝ ܐܗܐ ܣܘܥܪܢܐ ܗܕܟ ܠܗ ܬܒܥ ܠܒܒܐ ܕܝܠܗ ܕܟܪܢܝܐ. ܐܡܪܚ ܐܬܐ ܠܗ ܝܡܐ ܘܒܒܐ، ܠܐ، ܓܪܓ ܬܪܚ ܐܬܐ ܠܗ ܝܡܐ ܘܒܒܐ ܕܐܫܘܪ. Okay. ܓܪܓ ܐܡܪܚ ܐܬܐ ܠܗ ܝܡܐ ܘܒܒܐ ܕܐܫܘܪ. ܝܢ ܙܐ ܐܬܐ ܠܗ ܒܒܐ ܘܝܡܐ ܕܐܫܘܪ. ܒܒܐ ܗܘܐ ܩܕܡܝܐ، ܐܬܐ ܠܗ ܕܟܪܢܝܐ، ܕܟܪܢܝܐ. ܘܣܘܥܪܢܐ ܓܘ ܐܣܟܝܡܐ ܕܟܪܢܝܐ ܘܝܡܐ ܕܐܫܘܪ. Okay. ܦܣܘܩܐ ܝܘܕ ܕܝܠܗ ܐܘ ܦܣܘܩܐ ܐܚܪܝܐ ܕܐܗܐ ܣܚܚܐ ܕܫܡܐ. ܝܠܗ ܥܠ ܙܢܐ ܡܬܚܡܐ ܘܙܢܐ ܠܐ ܡܬܚܡܐ، ܝܥܢܝ صيغة المعرفة والنكرة، ܝܥܢܝ definite and indefinite mood. ܒܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܠܝܬܠܢ ܝܕܥܐ ܕܡܬܚܡܐ، ܝܢ أداة التعريف، ܝܢ definition tool، ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܐܠ، ܐܠܦ ܠܡ ܓܘ ܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ، ܝܢ ܙܐ the ܒܠܫܢܐ ܐܢܓܠܝܣܝܐ. ܐܝܢܐ ܫܡܐ ܥܝܕܐܝܬ، ܥܝܕܐܝܬ ܝܠܗ ܡܬܚܡܐ. ܝܥܢܝ ܫܡܐ ܟܐ ܡܦܠܚܚ ܠܗ ܗܡܫܐ ܐܝܟ ܡܬܚܡܐ. ܝܠܗ ܡܬܚܡܐ ܥܝܕܐܝܬ، ܝܥܢܝ ܥܕܬܝ ܝܠܗ ܡܬܚܡܐ. generally ܝܠܗ ܡܬܚܡܐ. ܘܐܢ ܒܥܝܚ ܡܕܥܚ ܕܚܕ ܫܡܐ ܠܐ ܝܠܗ ܡܬܚܡܐ، ܟܐ ܡܬܒܚ ܡܠܬܐ، ܝܢ ܗܡܙܡܢ ܝܢ ܚܒܪܐ ܚܕ ܡܩܕܡ ܡܢܗ، ܐܢ ܝܠܗ ܕܟܪܢܝܐ ܚܕܢܝܐ، ܘܚܒܪܐ ܚܕܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܢܩܒܬܢܝܐ ܚܕܢܝܐ، ܘܚܒܪܐ ܚܕܟܡܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܣܓܝܐܢܝܐ ܒܬܪܘܝܗܝ ܓܢܣ̈ܐ، ܐܢ ܕܟܪܢܝܐ ܝܢ ܢܩܒܬܢܝܐ ܗܪ ܐܘܠ ܚܕܟܡܐ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܩܐ ܐܣܟܝܡܐ ܡܬܚܡܐ ܝܠܐ ܐܬܐ ܠܗ، ܝܠܐ ܐܬܐ ܠܗ، ܝܥܢܝ the boy came، جاء الولد. ܐܝܢܐ ܠܐ ܡܬܚܡܐ، ܒܥܝܚ ܥܒܕܚ ܠܗ، ܒܐܡܪܚ ܚܕ ܝܠܐ ܐܬܐ ܠܗ، ܚܕ ܝܠܐ، ܚܕ ܝܠܐ ܠܐ ܡܬܚܡܐ، ܠܐ ܝܕܥܚ ܡܢܝ ܝܠܗ، ܐܬܐ ܠܗ. ܘ a boy came، جاء ولد، ܠܐ ܝܠܗ ܡܬܚܡܐ، غير معرف، indefinite. ܘܩܐ ܣܓܝܐܢܝܐ ܝܠܐ ܐܬܐ ܠܗܘܢ، ܐܗܐ ܩܐ ܡܬܚܡܐ، ܚܕܟܡܐ ܝܠܐ ܐܬܐ ܠܗܘܢ، ܒܥܝܚ ܥܒܕܚ ܠܗ ܠܐ ܡܬܚܡܐ، ܚܕܟܡܐ ܝܠܐ، ܡܬܚ ܐܘܐ ܚܕܟܡܐ، ܝܠܐ ܐܬܐ ܠܗܘܢ، ܚܕܟܡܐ. ܠܐ ܝܢܐ ܝܕܝܥܐ، ܠܐ ܝܢܐ معروفين، ܠܐ ܝܢܐ، ܠܐ ܝܕܥܚ. ܚܕܟܡܐ ܝܠܐ. ܒܪܬܐ ܐܬܐ ܠܗ، ܚܕܐ ܒܪܬܐ ܐܬܐ ܠܗ، ܚܕܐ ܒܪܬܐ، ܚܕܐ ܒܪܬܐ ܐܬܐ ܠܗ. ܡܢܝ ܝܠܗ ܠܐ ܝܕܥܚ. ܒܢܬ̈ܐ ܐܬܐ ܠܗܘܢ، ܒܢܬ̈ܐ ܐܢ ܝܕܥܚ ܠܗ، ܝܥܢܝ ܐܗܐ ܡܬܚܡܐ ܝܠܗ. ܕܝܚ ܗܡܙܘܡܐ ܒܘܬ ܩܕܡ ܥܕܢܐ ܒܝܕܥܚ ܡܢܝ ܝܢܐ. ܒܢܬ̈ܐ ܐܬܐ ܠܗܘܢ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܗܡܙܘܡܐ ܒܘܬ ܚܕܟܡܐ ܕܠܐ ܝܕܥܚ ܠܗ، ܒܘܬ ܒܢܬ̈ܐ ܕܠܐ ܗܡܙܘܡܐ ܒܘܬ ܕܝܗܝ، ܕܠܐ ܝܢܐ ܝܕܝܥܐ، ܒܐܡܪܚ ܚܕܟܡܐ ܒܢܬ̈ܐ ܐܬܐ ܠܗܘܢ. ܒܕܐܗܐ، ܡܘܚܒ̈ܝ، ܦܪܩܐ ܝܠܗ ܐܗܐ ܣܚܚܐ ܕܬܠܬܐ ܕܝܗܘܐ، ܕܐܪܒܥܐ ܕܝܠܗ ܥܠ ܫܡܐ. ܐܗܐ ܣܚܚܐ ܐܩܝܦܠܝܘܢ ܕܝܠܗ ܥܠ ܫܡܐ. ܒܕܐܗܐ ܦܪܩܐ ܝܢܐ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܐܝܬܢ ܒܘܬ ܫܡܐ. ܡܟܠܝܬܐ ܓܪܓ ܬܡܡܢܗ ܐܗܐ، ܐܝܢܐ ܐܢ ܫܡܐ ܐܬܐ ܚܫܘܫܐ، ܐܡܪܢ ܫܡܐ ܗܡܫܐ ܝܠܗ ܡܬܚܡܐ، ܐܢ ܠܝܬܢ ܩܡ ܡܢܗ ܚܕ ܝܢ ܚܕܟܡܐ ܡܥܢܝܐ ܡܬܚܡܐ ܝܠܗ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܐܗܐ ܫܡܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܦܬܓܡܐ، ܓܘ sentence، ܡܟ ܚܫܘܫܐ، ܝܢ مفعول به، ܝܢ object، ܠܐ ܝܠܗ subject، ܝܠܗ object، ܓܘ ܦܬܓܡܐ، ܗܝܓܗ ܒܬ ܡܬܒܚ ܚܕܐ ܠܡܕ ܒܫܪܝܬܗ، ܩܐ ܡܬܚܡܬܗ، ܩܕ ܡܕܥܚ ܕܝܠܗ ܡܬܚܡܐ، ܕܝܠܗ definite، ܕܝܠܗ معرفة لا نكرة. ܐܝܢܐ ܩܐ ܠܐ ܡܬܚܡܐ ܡܨܚ ܡܬܒܚ ܚܕ ܘܚܕܐ ܘܚܕܟܡܐ ܚܕ ܡܪܢ، ܝܢ ܠܐ ܡܬܒܚ ܠܗ ܙܐ. ܐܢ ܠܐ ܡܬܒܚ ܠܗ ܙܐ، ܝܥܢܝ ܡܥܢܝܐ ܠܐ ܡܬܚܡܐ ܝܠܗ. ܐܢ ܝܠܗ ܒܐܬܝܐ ܓܘ ܦܬܓܡܐ ܚܫܘܫܐ، ܝܥܢܝ مفعول به ܝܠܗ، object. ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܚܙܐ ܠܝ ܠܝܠܐ، ܠܐ ܠܡܕ ܡܬܚ، ܝܥܢܝ ܡܥܢܝܐ ܠܐ ܝܠܐ ܕܝܚ ܗܡܙܘܡܐ ܒܘܬܗ، ܕܝܠܗ ܝܕܝܥܐ. رأيت الولد. I saw the boy. ܐܢ ܠܐ ܡܬܚܡܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܚ ܚܙܐ ܠܝ ܝܠܐ ܝܢ ܚܙܐ ܠܝ ܚܕ ܝܠܐ. ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܚܕ ܝܢ ܠܐ ܐܡܪܚ ܠܗ، ܗܪ ܐܚܟܝ ܚܙܐ ܠܝ ܝܠܐ، ܝܠܐ، ܚܕ ܝܠܐ، ܠܐ ܝܕܥܚ ܡܢܝ. رأيت ولدا. I saw a boy. ܚܙܐ ܠܝ ܠܝܠܐ، ܓܘ plural، ܓܘ ܣܓܝܐܢܝܐ، ܠܝܠܐ، ܠܡܕ ܡܬܚ، ܩܐ ܡܬܚܡܐ، ܚܙܐ ܠܝ ܚܕܟܡܐ ܝܠܐ، ܝܢ ܚܙܐ ܠܝ ܝܠܐ. ܠܐ ܝܕܝܥܐ. ܚܙܐ ܠܝ ܠܒܪܬܐ. ܠܡܕ، ܝܥܢܝ ܡܥܢܝܘܗ ܝܠܗ ܡܬܚܡܐ، ܝܕܝܥܐ. ܚܙܐ ܠܝ ܚܕܐ ܒܪܬܐ، ܝܢ ܚܙܐ ܠܝ ܒܪܬܐ ܐܚܟܝ. ܚܙܐ ܠܝ ܠܒܢܬ̈ܐ، ܐܢ ܝܠܗ plural. ܘܚܙܐ ܠܝ ܚܕܟܡܐ ܒܢܬ̈ܐ، ܝܢ ܚܙܐ ܠܝ ܒܢܬ̈ܐ ܐܚܟܝ. ܒܕܐܗܐ ܦܪܩܐ ܝܠܗ ܐܗܐ ܟܠ ܡܢܕܝ ܒܘܬ ܫܡܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܚܙܚ ܠܘܟܘܢ ܓܘ ܚܠܩܬܐ ܕܒܐܬܝܐ ܝܠܗ. ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ.